Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 21 tut 34 cì kèní 36 cì vdòng taq kèní íe. Namaq dèdè nàyáshìnøng, namaq nø v́mlv́m svng mvlá we, nø bú we nvng yabàn cúnshìlv́m tvràrì dvpvt gúng dègìshìnøng weí, namaq nøt mvjúr dèzárnøng dvgvp angni welongí namaq svng hǿng vpvt padø chv̀n vnan èzí vtnøng we màshá. Kadø íe wani angni welong nø móng døngtv́ng vl vsvng shvngbe mvdv̀m tuq daqe. Iwe namaq mv̀ng nø vhømlv́m dv́nshì we yadv́ng pv̀n shvngbe taqkèní lutshì lúnlv́m dvpvt nvng vsvng angcè pè mv́rdv̀ngø røp lúnlv́m dvpvt kadvgvp màdvgvp vjú èrøtnøng sórí pv́n vshvt nvng vl shìdánøng a lòe. Tabósha we mòngkà taq mvngú nø shvmyøng we taq nv̀mnǿ wà rae, nv̀mbøng mvrù møt nø tìtøng rae wa nø kagǿí gø sháì we màvl. Kristu ang vdèí ni ang mèpv̀ng cv̀nrì svng vkàngpè tuqlv́m angni svng nø namaqí mèshánøng rvt pv́n vshvt nø èshanøng wa nø Màte 24 tut 42 taq shø̀n yv̀ngà. Yarvtø̀ nø nøngmaqò lv̀ngdø̀m rvtø̀ ísháò we, vní baq wabaq Kàng Yesu tuq daq long gø ísháò we, rvgaq yachv̀ng nø nøngmaqò lv̀ngdø̀m mv̀nggá mví wa long dèshatnìe. Màte 16 tut 26 cì taq vsvng nø móng døngtv́ng shvngbe wáshì lú nò nìgø vdè gø̀nshaq cúmv́m kvt nø pà jú vl ma wa nø vrūshaq íe. Daniel kàru taq tiqmóng nvng tiqmóng vrv́m vrá nø vzø̀m vzvp we nø màwáshaq mvjv̀n wa nø tø̄lá mò we tvrà dv̀ng dvtà nòe. Móngdàn shølshúrì nv̀nggùn kv́ng we dv̀ng dvløt shìngjòng kè weí vdè vjú lúnlv́m wulaq bv̀nlì svng mvdø̀ng gv̀l lò rvt mvjv̀n wa dvbù ngòe. Gvray ang móngdàn nø dvciq lvpat ngv̀ng dønge. Wervt nøngmaq rvcv́ng cèrì nø vkàngpè tuq daq long svng nøt pv́n dvshvtshàì nø calv́m dèshvtnì we íe. Shvngbe svng oqà.